90 persen mamak jo apak-apak hanyo mamikiakan baa kebutuhan anaknyo. Bajunyo, sarawanyo, tarompahnyo, alek sekolahnyo, alek mangajinyo. Itu nan banyaknyo, mamak. Tapi kalau nan guru, bah, nyo kenalkanlah Allah kabake anak muridnyo. Nyo kenalkan Islam kabake anak muridnyo. Akolah guru ko rancaknyo pado bapak nan kecek Nabi. Di bulan Sapa ko, mamak, kesempatan di kito untuk mamuliakan guru-guru awak. Pai kito manziarahi kubuanyo, bisuak malam basamo-samo awak ka kubuang Kusmania, dengan harapan apo, mamak jo apak-apak, yaitunyo kito mandapek barakaik kaji. Kalau lah barakaik kaji awak, guru namonyo yang kito kunjungi, dapek barakaik guru di awak. Sudah tu dapek sapaat Nabi, yang terakhir baru mancoro rahmat Allah ka awak. Jadi, bah, barakaik dari guru, sapaat dari pado Nabi, rahmat daripado Allah, baru sarugo mananti kito, dek mamak jo apak-apak. Ako yang tigo, tungku sajarangan, tali tigo sapilin. Seandainyo umpang ciek putuih salai kandua salabi, rumik mamilah mamapahnyo raso tak mungkin samparono. Mangko kito carilah barakaik guru labiah dahulu. Insya Allah sapaat Nabi akan dapek dek awak. Kalau sapaat Nabi lah dapek dek awak, rahmat Allah lah pasti dapek di kito ibu apak-apak. Tu di bulan Sapa ko, kito pai ziarah. Sudah tu, kok lai ado rasaki awak, pokoknyo ka ulaan tu kan ekonomi dia tanyo ni nah. Pokok tu ka dibayar. Balanjo lo senek sinan, ka pulang beko. Lah salah lai, tapi lamak lo ka salai. Imbi lo ka duo, awa saba lo ka tigo. Lumayan lo ka sadang, tergantung dalam hati kito masing-masing. Baubek awak kini ko, mak, ka rumah sakik, picayo awak ka dokter tu yang manyanang panyakik awak, sirik juo namonyo. Sakik awak kini talatak di tangah rumah, maleh awak pai ka dokter, pil kapel jo dimakannyo. Awak pai lai ka urang pandai kampuang, ubek kampuang namo e. Sudah tu ditawai lo ubek awak di apak ko tadi. Cari kuah kecek apak, urek karambia, urek pinang. Sagalo namo jabu lah urek. Ado awak dek yakin ka inyo, malah tungga-tunggi lo ka sawah, ka parak mancari urek tu mah. Baru pangan bapak, babuih ni. Pangan lai, minum. Dek awak yakin ka inyo, mamak jo apak-apak. Kalau picayo ka apak tu yang manyanang panyakik awak, sirik juo. Ya dah. Jadi nan sirik ko sangenek gadang sia jo mamak jo apak-apak. Walau ka dokter bana sirik. Ya, wah, kalau takai tu. Oh, yo santiang dokter parah panjang tu, ya. Mantari, wah, hebat. Kalau inyo maubek, yo sanang panyakik dia. Sahinggo Pak Mantari nyo nan takana tu, nah lah sirik mah tu. Jadi nan sirik ko, pelajari bana lah tentang sirik ko. Ajan murah-murah awak mangatakan urang sirik. Kadang-kadang, "Ui, sirik ambo mah, tobaik lang lai, lu talambek lai." Dikecek aja urang sirik mah. Ko banyak kini di bapak-bapak. Jadi, ziarah kubua pailah. Karena terjadi Nabi ko melarang orang ziarah kubur. Ba mangko dilarang, mak? Mati induaknyo, mati apaknyo. Nyo pailah ka tampek kubua apak mande ko tadi. Dek karano imannyo kurang, tauhidnyo alun mantap lai, Islam alun berjaya ketika itu, nyo bae maratok manangih di ateh kubua mandenyo. Malahan nyo baguliang-guliang di ateh padang pakuburan bundanyo. Maluluang malarau, akinyo cameh Nabi ko takagum dek namo tu. Mangaluang-luang di ateh pusaro induaknyo, akinyo mak dilarang dek Nabi ketika itu untuk ziarah kubur. Samasa kemudian ibu apak, jarum jam baputa juo. Abih ari baganti ari, tibolah minggu, minggu baganti minggu, tibolah bulan. Babulan jo babulan, tibolah taun, batahun jo batahun. Akhirnyo, amak-amak, umat Islam ko imannyo lah mantap. Islam ko lah berjaya ketika itu, ibu-ibu, apak-apak. Kesabaran umat Islam ko lah kokoh. Akhirnyo diperintahkan dek Nabi kembali untuk ziarah kubur. Tujuan Nabi memperintahkan umatnyo ziarah kubur, yaitunyo maingekkan awak ka kampuang akhirat. Dengan awak tibo di padang pakuburan, takana lo awak ka seperti itu pulo. Kini waden kamari pai manziarahi kubua mande den jo ayah den, dunsanak den. Mungkin sudah ko waden pulo nan ka masuak ka dalam kubua ko. Jadi, bah, dek ziarah kubur takana kampuang akhirat awak. Diparintahkan Nabi ka mandi, mak-mak jo apak-apak. Yo, mak. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man zaral ulama faqad zarani. Wa man zarani faqad zarallah. Wa man zarallah kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim. Yang dihormati, kali nan partamo, yaitunyo Bapak Pangurus Surau Lenggek, Patih Kayu, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati, yaitunyo guru kito basamo, Angku Kati. Kemudian yaitunyo Mak Labai. Kemudian yang dihormati bapak-bapak, mamak-mamak, gadang indak dibawo gala, ketek indak dipanggia namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnyo yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah zikir basamo yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat Allah, pada malam ini, kito dapek melaksanakan ibadah rutin, yaitunyo zikir basamo, sebagai tabungan akhirat kito yang sangat kito pagunoan nanti di kampuang akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Kemudian daripada itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum jam lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu, amak-amak, apak-apak, ambo mohon maaf, seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati yang paling dalam, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa dek kito basamo, diagiah maaf bara? Nah, iyo, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, amak-amak jo apak-apak, pangajian yang akan ambo sampaikan adalah tentang baa bana hukumnyo pahalo kito manziarahi para alim ulama. Sebab kini kito lah barado di bulan Safar. Yo nah, bisuak malam awak bersafar di makam Angku Syekh Sumaniak di nagari kito yang bertempat di belakang Masjid Raya Nagari Guguak. Beliau adalah seorang ulama yang tertua, bahkan manuruik sejarah nan dapek di ambo dari guru ka guru, dari urang tuo nagari Guguak awak, yaitunyo nan Angku Syekh Sumaniak ko adalah guru daripado Angku Syekh Burhanuddin. Jadi, kalau kito ranuang-ranuangi, amak-amak jo apak-apak, dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu dimanuangan, nan Angku Syekh Sumaniak yang bakubua di nagari awak ko adalah termasuk ulama yang sangat gadang di Sumatera Barat. Manuruik sejarah mah, dari urang-urang nan dari Malalo, dari Dharmasraya, dari Sijunjuang, dahulunyo, sabalumnyo pai basapa ka Ulakan, inyo basapa di nagari awak ko labiah dahulu. Cuman kadang-kadang sejarah ko lah mulai ilang, sainggonyo kini ndak, umpamo ndak ado lai. Nah, sia yang manziarahi sabalun ka Ulakan mah adalah kito masarakaik nagari Guguak. Insya Allah malam bisuak awak basamo-samo ka situ. Ah, namonyo mamuliakan ulama nagari awak labiah dahulu, baru kito mamuliakan ulama di lua nagari awak. Iyo, mah? Jadi, agak Angku Syekh Sumaniak ko, sejarah paralu dapek di awak banyak saketeknyo, ko indak bana banyak, saketek jadi. Jadi, amak-amak, nan Angku Sumaniak ko dulunyo maaja di Islam, maajarkan Islam di nagari Guguak. Cuman pada awalnyo nyo kareh. Agak kareh nyo manegakkan Islam ko. Nan haram tu yo haram, ndak ado ago-agonyo, ndak ado solusinyo. Nan halal tu yo halal, ndak ado dinyo, amak-amak jo apak-apak, hikmahnyo. Sahinggonyo, ibu-ibu, bapak-bapak, dek tegasnyo manegakkan kabenaran, halal-halal, haram-haram, sahinggonyo masarakaik nagari Guguak ko banyak yang indak manarimo. Akhirnyo, bah, baliau tetap juo berdakwah, maelo maangkuik urang Guguak ko supayonyo sabatua-batuanyo masuak Islam, masuaklah kamu kepada Islam secara keseluruhan. Jadi, bah, namonyo masarakaik ko, amak-amak jo apak-apak, kapalo nan samo itam, pandapek babeda-beda, akhirnyo, bah, lai banyak masarakaik ko yang ndak sasuai. Sampailah Angku Sumaniak ko, Mak, ambo baco dalam kitab atau dari guru ka guru, dari urang tuo awak nagari Guguak ko, ha. Dek karano kerasnyo manegakkan Islam, diusialah baliau di nagari Guguak ko. Angku sejarah, Mak, paralu dapek dek awak. Jan maleh-maleh juo pai ziarah ka situ. Iyo ndak? Jadi, amak-amak, diusialah inyo di nagari Guguak. Dek karano baliau diusia dek nagari Guguak, tantu baliau barangkek. Ndak ka mungkin doh awak bakayati doh, karano ndak kampuang awak doh. Akhirnyo, baa lah, amak-amak jo apak-apak, nyo tinggaan nagari Guguak ko, pailah inyo ka kampuangnyo, ka Sumaniak. Sumaniak Batu Sangka. Ah, sampailah baliau nikah di Sumaniak tu dengan seorang wanita yang bernama Putri Limo Kapeh. Nah, jadi istri baliau banamo Putri Limo Kapeh. Samajak baliau maninggalkan nagari Guguak ko, inyo lah babaliak ka kampuang halamannyo, nagari Guguak ko ditimpa musibah. Musibah yang malanda nagari Guguak ko, Mak, paneh badangkang bakapanjangan, mancik banyak, muaro tanam-tinaman sangaik sambuah, sahinggonyo, amak-amak, tanam-tinaman ko ndak bara nan pulang doh. Mancik sambuah, pianggang banyak, hamo jan dibaco lai, sahinggonyo masarakaik nagari Guguak ko lah ampia mati kalaparan. Dalam kasusahan, dalam kalaparan, sagalo tanam-tinaman indak manghasilkan buah, indak bisa untuak dipanen, sahinggonyo adolah kasadaran dek nagari Guguak ko masarakaiknyo. Ah, tu kasadaran, bakumpualah urang kampuang Guguak ko, mungkin awak punyo kasalahan. Ulama awak usia di kampuang halaman awak sandiri, padohal ulama ko adalah termasuk mambaok barakaik di nagari awak. Ah, nan kini nyo awak usia nyo di kampuang awak sandiri, inyo ndak mambuek jahek bagai di kampuang doh. Ah, tapi namonyo diusia, akhirnyo malah lai masarakaik ko lah sadar, mangko dijapuiklah Angku Sumaniak ko ka Sumaniak. Minta maaf masarakaik, Ku, Buya, maaf kami banyak-banyak, kapatang ko kami mausia Buya di kampuang kami, dek karano Buya talalu kareh untuak mambaok kabenaran, manegakkan Islam. Nan kini ko nagari Guguak ko lah marasa ekonomi ndak mau naiak, mancik banyak, pianggang sambuah, paneh badantang, sahinggonyo aia lah mulai kurang. Nan kini ko, Buya, jo rela ati Buya babaliak ka kampuang kami baliak. Kami yo pengen Buya di kampuang kami untuak maaja kami mangaji. Namonyo Angku Sumaniak ko, ulama ko nyo ndak pandandam doh. Walaupun nyo diusia pado awalnyo, kini urang pengen inyo baliak, inyo tarimo jo lapang ati. Kalau tibo awak kadang-kadang kan dandam namonyo, nak. Kalau lah mulai awak tu, diusia awak. Ah, katiko awak lah barasil nanti, awak mau mambaliak dandam. Sakik ati awak, awak lapian. Ah, nan baliau ndak. Karano ulama, para nabi nyo ndak ado sipaik dandam dalam atinyo. Akhirnyo baa lai, Mak? Ah, nyo barangkeklah di Batusangka, baduduaklah nyo maaja, yaitu nyo di Sulo Manggih. Sulo Manggih namo e? Suakanso kini. Ah, tu ah. Jadi nan Suakanso tu kini dulu Sulo Manggih namo e tu. Ah, baduduaklah baliau di sinan maaja baliak. Ah, samajaknyo lah babaliak kamari, tanam tinaman awak di Nagari Guguak ko lah subur lo baliak. Ah, sainggonyo mamak, sagalo macam tanam tinaman, padi, jaguang, kok duian, bagailah, banyak yang mandapik ibu bapak. Setelah Angku Sumaniak ko maninggal dunia, masarakaik Guguak ko takalonyo ka basawah, takalonyo ka babuek sawah, mah. Ha, itu baniaik dulu ka makam Angku Sumaniak ko. Dibaok jiluang itam, tawa nan ampek, balatakan ka padan kuburan baliau, mamintak kapado baliau, mintak kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Buya, Buya maso iduik, pernah dulu katiko Buya pai, nagari kami banyak dimancik. Nan kini kami kamari ka mambuek sawah, mamulai manyerahan baniah. Ah, ayo doaan kapado Allah supayo sawah kami ko jauah daripado bara bahayo. Kok mancik lah, kok sagalo macam lah. Ah, tu lah sudah niaik nak itu. Balatakanlah jiluang itam ko, mak, jo tawa nan ampek ko, di kapalo banda sawah. Ha, jadi aia ko kan maluncur ka sawah-sawah ko. Ha, dilatakkanlah mamak tawa tu di kapalo aia ka masuak ka sawah. Alhamdulillah, mamak, dengan doanyo kapado Allah, mungkin Angku Sumaniak, inyo dakek jo Allah, doanyo tajam, inyo lah kalua dari saruang, ibarat pisau tajamnyo mamak jo apak-apak, sainggonyo padi urang ndak ado kanai dimancik doh, ndak ado kanai pianggang doh, sainggonyo subur tanam tanaman. Anak kini ndak ado lo urang yang mangatahui doh lai. Karano tu tiok ka maambiak sawah. Lah, subalah pulang padi salam baniah, ka batanam lai. Ah, tu balataklah tu kapalo banda dulu. Ah, sampai kini, mamak, kok seandainyo amuah mambuek, tetap juo ado mangurangi muaro bala di kampuang awak. Kapalo banda di rumah mah, bulan kan. Sakali satahun. Ah, sakali satahun, yo, nak? Ah, di bulan Saban, sacaro banagari dibueknyo dek alim ulama awak mah. Ah, tu mah di kapalo banda ulaan tu ado Tirta Alami. Iyo. Ah, itu. Ah, bobek. Iyo. Ah, itu sabananyo urang tu masih tahu juo sajarah, mamak jo apak-apak. Ah, kalau urang kini tu ndak picayo ni macam itu tu doh. Ah, siriak tu. Asal lo tawa nan ampek jiluang itam ka ilang lo banci dia. Ah, ko dia ko. Alo buahnyo lah santiang lo. Jiluang itam tu pado tu lah tu. Ah, nyo tu sariak tu nyo mah. Nan lainnyo jiluang itam tawa nan ampek, nan pado hakikinyo mamintak kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo dak? Kalau tapaku sainggo bahan nan ampek tu tadi, yo siriak awak dinyo. Tapi di baliak bahan nan takah itu, takana Allah dek awak. Allah nan tabayang dek awak, awak mamintak kapado Allah. Ah, ndak siriak bagai namo lo mamak. Iyo dak? Baliau mamintak kapado Allah malalui malalui benda-benda, doanyo para-para ulama tu sangaik tajam. Ah, jadi kecek lo siriak. Kalau siriak ko mamak nan sabananyo sangaik murahnyo kalau siriak ko nyo. Kalau bicara kito tantang siriak, awak ko sangaik murah jatuah kapado siriak. Ah, contohnyo, mode anak awak kadang-kadang sajak ketek awak gadangan. Patuik mangaji disarahkan ka pasantren, patuik sakolah disarahkan ka SD bagai sampai nyo kuliah paguruan tinggi. Kamudian lah barasil nyo, lah karajo kantua bagai, jadi pangusaha gadang nyo, lah manjadi urang kayo anak awak tadi. Pada suatu ari, mamak, dek nyo lah kayo gadang, pitih lah banyak, ndak takana awak salaku induak apak ari doh. Sainggonyo dek karano nyo ndak takana awak salaku induak apaknyo, manyesal diri awak, awak lapeh kato ka inyo. Ah, kecek awak ka inyo, "Alah, wang lai. Ndak takana den diang lai. Ko ndak aden nan manyalamekan sakolah jo mangaji, maagiah biaya, alun tantu ang ka jadi urang lai doh. Alun tantu ang ka jadi urang kayo lai doh. Ah, tu namonyo, mamak, lah siriak awak namonyo tu, ah. Kalau ndak dek den, alun tantu ka salamaik lai. Ah, ko lah siriak awak ko, amak-amak jo apak-apak, kalau kito mangaji tantang siriak. Ado ndak amak-amak seperti itu mangecek? Ado kadang-kadang ndak? Ado, tanpa awak sadari. Ah, katiko ati awak sakik, awak kecewa, muncul perkataan awak seperti itu, mak. Ko ndak dek den, ah. Urang lain bagai kadang-kadang takato awak buek. Ko ndak aden nan manyalamekan si anu tu dulu, mungkin lah mati. Ndak iduik baya tu lah. Ah, tu tamasuak jo siriak namonyo, mamak. Jadi, kalau kito berbicara tentang siriak, wah, sangaik murah awak jatuah ka siriak, wah. Iyo ndak? Iyo, mak? Indak nak dikubua, indak nak mambuek carito nan model tadi, awak siriak. Baa na siriak ko, mak? Siriak ko tabagi duo. Yang partamo siriak jali. Yang kaduo siriak kafi. Ah, contohnyo siriak jali. Mak. Oh, mak. Dia mau tarik belakang. Waktu awak 30 minitnya ceramahnya, lama-lama orang. Ah, contohnyo siriak jali. Yaitunyo siriak nyato-nyato manyambah salain daripado Allah. Awak sambah api, awak sambah gunuang, disambah dek awak dewa, patuang bagai, matoari bagai. Ah, tu yang siriak jali namonyo. Iyo ndak batuhan awak kapado Allah doh, batuhan awak ka lain kapado Allah. Ah, ko nan siriak jali, mak. Ndak ado kanai den, nah. Siriak jali ko ndak ado kanai awak, Allah Tuhan awak. Iyo nah. Dima awak nan banyak kanai, mak? Di siriak kafi. Yaitunyo siriak yang tersembunyi, yang tanpa awak sadari, kadangkala di dalam sumbayang kanai jo awak. Bayangkan, mak, tu. Sadang mangadapkan diri awak kapado Allah, mak, mak, dalam manyambah Allah, ado ritual ibadah awak, sumbayang limo kali sahari samalam. Ko ritual ibadah awak urang Islam ko, limo kali sahari samalam awak mambuek ibadah manyambah Allah. Di dalam awak manyambah Allah, angkek takbir awak. Allahu Akbar. Takabia jatuah, tangan talipek ateh dado, mak, mulai awak mambaco inni wajjahtu. Kamudian lah sampai kapado Al-Fatihah. Di dalam awak mambaco ayat-ayat di dalam solat, baik Al-Fatihah, walaupun inni wajjahtu wajhiya atau ayat yang lain, ah, si awak mambaco Al-Fatihah umpamonyo. Di dalam mambaco Al-Fatihah, takana dek awak dunia. Ah, contohnyo, durian awak bagai takana dek awak. Durian den kini sia kolah ni di parak, eh. Minantu den tadi ni lah pulang, antah alun pulang. Hah? Atau jawi alun takana maagiah rumpuik, atau ayam alun takana mamasuakan ka dalam kandang. Di dalam awak manyambah Allah, awak mambayangkan isi dunia ko, ah. Baiak cucu awak, baiak anak awak, baiak minantu awak, takana di dalam kito manyambah Allah. A namonyo, mak? Ah, tu yang dikatokan siriak kafi namonyo. Ha? Baa mailanyo, jadi kana tu, inyo tu nah lah. Ya. Ah, itu gunonyo awak mangaji. Seandainyo tajadi nan seperti itu di dalam sumbayang awak, capek awak pulang maingek Allah baliak. Jan awak laruik di dalam maingek nan seperti itu. Dah patuihnyo dah. Ah, kalau kadang awak tu bamaco Fatihah taruih jo, pangana malala taruih jo. Ah, bisuak kama lah den ni. Ka Padang Panjang tu, ka cincin mano lamak ngalih. Fatihah baco jo, kawan. Ah, iyolah, atau umpamonyo awak ka nyabik padi bisuak, madiam amak, deh, bisuak urang bakaran tu 10 urang. Ujan ari awak tadi. Nah, alah nasinyo cak nasi batungkui atau babuih bamasaan. Ah, sumbayang tadi ko. Ah, sumbayang jo tapi ambai tuang dunia ko, amak-amak. Ah, tu namonyo syirik kafi namonyo, syirik yang tersembunyi. Abanyo awak kanai mah, ndak dikubua nyo kanai tu, ado tipu saji kanai yo lai. Yo dah. Aji nan siriak ko, amak-amak, sangene sajo kuncinyo nyo. Ah, kadang-kadang urang kini saketek siriak, saketek siriak. Pai ka kubua ulama kaulaan siriak. Pai manjarah ka Ungku Sumaniak sirik. Mangalah urang mati nan ka dijarah, urang iduik nan tantu ka dapek barakaik awak lai. Apa doal urang nan mati tu mah, apolagi ulama. Al-Quran nan mangecekan mah. A nan kato Al-Quran? بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. Surah Al-Baqarah tu, Mak, tu nalah dah mangecekan tu. Nambuah ngecek dari awak baco ayat Quran tu mah, surah Al-Baqarah. Apa suawaknyo, amak-amak, nan kato Allah, jangan anda mengira orang yang terbunuh di jalan Allah, orang yang mati dalam menegakkan agama Islam, para ulama, amak-amak, matinyo dalam menegakkan agama Allah. Jangan anda mengira orang yang terbunuh di jalan Allah itu mati, tetapi mereka itu hidup. Iduiknyo nan sabananyo, ولكن لا تشعرون, nan kato Allah, tetapi kamu yang tidak mangarati, nan kato Allah. Pati bagitu nalah, Mak, wak kecekannyo, matinyo iduik nan sabananyo. Rohnyo mancaliak awak patang pagi, siang jo malam, anak cucunyo dipandanginyo, amak-amak jo apak-apak. Bahkan satunyo mandoakan kapado Allah supayo anak cucunyo salamaik di kamudian ari. Ah, urang kini nyo ndak picayo. Ah, tu إذا مات ابن آدم, apobilo lah mati anak Adam, putuih sagalo amalnyo. Ayo leh, kalau lah mati, abih pakaro. Yo, nak, Mak? Ah, jadi awak, iko paralu kito katahui, nan ziarah kubur ko, Mak, tamasuak ubek daripado hati. Hati awak nan kareh, hati kito yang gersang, ah, ubeknyo, Mak, salah satunyo alah banyak-banyak manziarahi kubur. Kubur di sinan, apolagi kubur para ulama, Mamak jo Bapak. Ciek lai, saraik daripado iman bara, Mak? Mak, saraik iman bara? 10 nah. Kalau rukunnyo anam, saraiknyo 10. Mano 10 saraik iman ko? Iyo, kito urang bariman, awak mangecek آمنت بالله, aku percaya dengan Allah, diikrarkan dengan lidah, ditasdikkan di dalam hati, bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala tu, iyo yakin bahwa Allah tu ado. Apa caronyo? Rukunnyo anam, saraiknyo 10. Ma saraiknyo nan 10? Nan partamo, kasiah akan Allah. Baa nyo kito kasiah akan Allah, yaitunyo banyak-banyak awak manyabuik namo Allah pado pagi, pado siang, pado malam. Itu sayang ka Allah tu. Yang kaduo, kasiah akan malaikatnyo Allah. Baa nyo kito kasiah akan malaikat Allah, yaitunyo indak durhako kito kapado Allah satu datiak sajo atau sakijok mato sajo. Yang katigo, kasiah akan kitab Allah. Baa nyo kito kasiah akan kitab Allah, yaitunyo banyak-banyak awak mambaca kitab Allah pado siang dan malam. Nan kaampek, kasiah akan Rasulullah. Baa nyo kito kasiah akan Rasulullah, yaitunyo banyak-banyak awak berselawat kapado Nabi dan Rasul pado malam dan siang. Nan kalimo, kasiah akan wali Allah. Ah, ko saraik daripado iman, Mak, nan kalimo, kasiah akan wali Allah. Baa caronyo kito kasiah akan wali Allah, yaitunyo banyak-banyak manjalang guru pado siang, pado malam. Jadi awak jalang guru awak tu, Mak, walau nyo hiduik, walaupun nyo mati. Ah, tamasuak pai ziarah di bulan Sapa ko adalah menerapkan dalam kehidupan awak, yaitunyo saraik dari bariman tu adalah kasiah akan wali Allah. Kalau kasiah akan wali Allah, jauahnyo kito jalang, ampiangnyo kito turuik, ndak kayu janjang dikapiang, ndak ameh bungka diasah. Yang pokok-pokok, nan ulama ko kito kunjunginyo. Kalau lah matinyo, pandam pakuburannyo awak kunjungi. Kalau nyo iduik, awak pai ka tampeknyo, kok ka rumahnyo, ka tampek pasantrennyo maaja, ah, tu namonyo awak kasiah akan wali Allah namonyo. Saraik dari bariman ko, Mamak jo Bapak. Ha, urang kini ndak, nan guru ko ndak paralu doh. Guru tu urang samo jo den ni. Samo-samo makan nasi. Nyo makan nasi, den makan nasi lo. A lo nan ka dimuliakan bana guru ko di urang kini. Anyo, nyo Allah jo Nabi Muhammad sajo nan ka didanga, guru ndak paralu doh. Padahal, Mak, rukun daripado Islam apo? Agamo, agamo. Pabuah rukun syariat agamo? Lapan. Pabuah takanduang dari rukun? Ampek. Awak baragama lah. Mano ampek? Nan partamo, iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman aratinyo picayo akan Allah. Islam aratinyo manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru, sarato manjauahi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Masuak juo kajinyo dalam agamo, Mamak jo Bapak, rukun daripado agamo tadi, yang partamo Islam. Yang dikatokan Islam, manjunjuang titah Allah, manjunjuang titah Nabi, manjunjuang titah guru. Ado guru dalam ciek, Mamak jo Bapak. Yo ndak? Yo, Mak. Ko indak, guru ndak paralu, guru dulu. Dulu dah dia makan karak pado guru tu. Dia makan karak dari baganyo. Ha, jadi, Mamak jo Bapak, guru ko ndak lo ulama nan manyuruah manghormati doh, Mak. Nabi lo nan mangecekan. A nan kecek Nabi, al ustazu khairu abin. Apo soalnyo? Baramulo nan guru ko sarancak-rancak bapak. Nabi nan mangecekan tu, ah. Ma? Oh, ma. A nan kecek Nabi, al ustazu khairu abin. Baramulo nan guru tu sarancak-rancak bapak. Nabi lo nan mangecekan caro tu, ah. Jadi nan guru ko rancak pado bapak. Baa mangko rancak guru pado bapak nan kecek Nabi? Kalau nan apak kadang-kadang mamikian ka badan juo awak jadi. Baa paruik nan ka baisi, baa baju nan ka batuka, tarompa nan ka batuka, tunggang tunggik apak ka sawah ka ladang, manggaleh tangah balai mancarian untuak buah ati balahan jantuang. Kalau ka maaja anak, Mamak jo Apak-apak, sariklah bana apak ka maaja mangajinyo. Ka guru inyo. Ambo nan kini, Mamak, kan ambo ungku kecek urang mah. Nan anak ambo urang lo nan maajanyo mah. Baantaannyo ka TPA, baantaannyo ka pasantren. Ah, mangaji sinan. Andaklah doh, Mamak jo Apak-apak, kadang-kadang awak maaja anak tu talampau mangecek kareh, nyo lah manangih. Ah, kalau disarahannyo ka TPA, Mak, ka dipangan, labiah didanganyo guru tu daripado awak. Yo, ndak ambo yo nan maraso tu. Kadang-kadang apak-apak nan lain tu nyo maraso mah. Dicubo lo maaja anak namo, eh. Ah, kato kareh mangecek, ati lah ibo. Ah, nyo namo manga-manga lai. Nyo manangih lai, akianyo ndak jadi mangaji tu lai. Ah, akianyo baantaan ka TPA lai. Ah, baru pandai nyo mangaji, Mamak. Ah, guru juo batua. Iba, apak ko 90% Mamak jo Apak-apak hanyo mamikiakan baa kabutuhan anaknyo. Bajunyo, sarawanyo, tarompanyo, alek sakolahnyo, alek mangajinyo. Atu nan banyaknyo, Mamak. Tapi kalau nan guru, bah, nyo kenalkanlah Allah kabake anak muridnyo. Nyo kenalkan Islam kabake anak muridnyo. Akolah guru ko lah rancaknyo pado bapak nan kecek Nabi. Ah, di bulan Sapa ko, Mamak, kesempatan di kito untuk mamuliakan guru-guru awak. Apai kito manziarahi kubuanyo, bisuak malam basamo-samo awak ka Kubua Angku Sumaniak, dengan harapan apo, Amak-amak jo Apak-apak, yaitunyo kito mandapek barakaik kaji. Kalau lah barakaik kaji awak, guru namonyo yang kito kunjungi, dapek barakaik guru di awak. Sudah tu dapek sapaik Nabi, yang tarakhir baru mancurah rahmat Allah ka awak. Tarimo barakaik dari guru, sapaik daripado Nabi, rahmat daripado Allah, baru sarugo mananti kito dek Mamak jo Bapak. Apo yang tigo, tungku sajarangan, tali tigo sapilin. Seandainyo umpang ciek, putuih salai, kandua salampih, rumik mamilah mamapahnyo, raso tak mungkin samparono. Mangko kito carilah barakaik guru labiah dahulu. Insya Allah, sapaik Nabi akan dapek dek awak. Kalau sapaik Nabi lah dapek dek awak, rahmat Allah lah pasti dapek di kito, ibu apak-apak. Ha, tu di bulan Safar ko, kito pai ziarah. Ah, sudah tu, kok lai ado rasaki awak, umpamonyo ka Ulakan, tu kan ekonomi dia tanyo ni, nak. Oto ka dibayia, balanjo lo senek sinan, ka pulang beko. Ah, lah salah, tapi lamak lo ka salai. Imbi lo ka duo, awak saba lo ka tigo, kumayan lo ka sagadang tinju. Ah, tu lah namonyo balanjo oleh-oleh baliak dari Ulakan namo e mah. Ah, iyo dah. Ah, kadang-kadang awak kan kanai baun Ulakan tu nan paralu. Tapi lamak nyo mah. Di Bali lo celai tu, kanai baun Ulakan tu nan paralu dah, wah. Ado wa agai tu doh. Itu nak lo siriah tu doh, mama jo papa. Jadi nan siriah ko tergantung dalam hati kito masing-masing. Baubek awak kini ko mah ka rumah sakik, picayo awak ka dokter tu yang manyanang panyakik awak, siriah juo namonyo. Sakik awak kini talatak di tangah rumah, maleh awak pai ka dokter, pil kapel jadi makannyo. Ah, awak pai lai ka urang pandai kampuang, ubek kampuang namo e. Ah, sudah tu ditawai lo ubek awak di apak ko tadi. Ah, cari kuah kecek apak, urek karambia, urek pinang. Ah, sagalo namo jabu lah urek. Ado awak di yakin ka inyo mah, lah tungga-tunggik lo ka sawah, ka parak mancari urek tu mah. Abang, pangan ko, Pak? Babuih ni. Pangan lai, minum. Dek awak yakin ka inyo, mama jo papa. Kalau picayo ka apak tu yang manyanang panyakik awak, siriah juo. Yo dah. Jadi, nan siriah ko sangenek gadisia jo mama jo papa. Walau ka dokter bana siriah. Yo, awak kalau takai tu. Oh, yo santiang dokter parapanjang tu, yo. Mantari, weh, hebat. Kalau inyo maubek, yo sanang panyakik dia. Ah, sahinggo Pak Mantari inyo nak takana tu, nak lah siriah mah tu, ah. Jadi, nan siriah ko sangaik mudahnyo, amak-amak. Ah, mangkonyo pelajari bana lah tentang siriah ko. Ah, jan murah-murah awak mangatakan urang siriah. Ha, kadang-kadang, "Ui, siriah ambo mah, tobaik lah ang lai, alun talambek lai." Ha, dikeceknyo urang siriah mah. Ha, ko banyak kini, ibu bapak-bapak. Jadi, ziarah kubur pailah. Ha, ndak ado lai larangan, mak, Nabi ndak pernah malarang pai ziarah kubur doh. Pernah dulu dilarang, pernah. Bu, wakatu Nabi iduik dulu, mah pernah terjadi Nabi ko malarang urang ziarah kubur. Ba mangko dilarang, mak? Mati induaknyo, mati apaknyo. Nyo pailah, mak, ka tampek kubua apak mande ko tadi. Dek karano imannyo kurang, tauhidnyo alun mantap lai, Islam alun berjaya katiko itu, nyo bae maratok manangih di ateh kubua mandenyo. Malahan nyo baguliang-guliang di ateh padan pakuburan bundanyo. Maluluang malarau, akinyo cameh Nabi ko takagumaik dek inyo namuah tu. Mangaruang-ngaruang di ateh pusaro induaknyo, akinyo, mak, dilarang dek Nabi katiko itu untuak ziarah kubur. Sah dek ko. Kini balai. Tak lama masa kemudian, ibu apak, jarum jam baputa juo. Abih ari baganti ari, tibolah minggu, minggu baganti minggu, tibolah bulan. Babulan jo babulan, tibolah tahun, batahun jo batahun. Akhirnyo, amak-amak, umat Islam ko imannyo lah mantap. Islam ko lah berjaya ketika itu, ibu-ibu, bapak-bapak, kesabaran umat Islam ko lah kokoh. Akhirnyo diperintahkan dek Nabi kembali untuk ziarah kubur. Ah, tujuan Nabi memperintahkan umatnyo ziarah kubur, yaitunyo maingekkan awak ka kampuang akhirat. Dengan awak tibo di padang pakuburan, takana lo awak ka seperti itu pulo. Kini waden kamari pai manziarahi kubua mande den jo ayah den, dunsanak den, mungkin sudah ko aden pulo nan ka masuak ka dalam kubua ko, ah. Jadi, bah, dek ziarah kubur takana kampuang akhirat awak. Ah, diperintahkan Nabi ka mandi mamak jo bapak. Yo, Mak? Yo. Ko saudara, sagalo kito nan kini kali ado, kali ziarah taruih nah. Pai jo lah, Mama. Lain ado ge doh. Ambo patangguang jawab kaji ko laki kaji rek. Tapi dengan catatan lah, iyo jan terpaku sainggo buya tu sajo. Contohnyo ka Ulakan, sainggo buya Angku Sumunuddin, iyo tu nah lah, takana doh ado dah. Anda ka inyo lo minta, oh, buya, agi ambo ameh sana tinju, nah, dia dah. Oh, buya, oi. Ambo, anak ambo lah gadih gadang, ndak ambo dapek laki dek buya. Ah, cari laki buya. Nah, muah tu lah. Ah, jadi, bah, minta tolong didoaan yo, bah. Buya, doaan ka Allah, ciek. Buya, doa tajam, Allah sayang ka buya. Anak ambo lah umua 30, alunnyo balaki lai. Tolong doaan ka Allah, teh, buya, supayo dapek jodoh anak ambo sasudah iko. Buliah tu. Dia tu amak ambiak dah kato. Indak, indak minantu ge doh. Usaho ge macet. Indak dapek karajo ge minantu awak, awak dapek minantu pangangguran berat. Anak batambah banyak juo, ekonomi makin tauncang. Apo ilo kaulaan? Ah, minta tolong lo doa di Angku Sumunuddin, buya. Didoaan ka Allah, teh, buya. Ah, minantu ambo lah 3 tahun ko yo ndak ado karajo ni, Allah, je. Lah manompang ka ambo je duitnyo. Ah, tolong doaan ka Allah, teh, buya, dapek karajo minantu ambo. Ah, didoaannyo di Angku Sumunuddin, mamak jo bapak. Doanyo tajam pado doa awak. Ah, diterimanyo, ah, mangkonyo kaulaan tu, mamak, adalah manyampaikan cita-cita kito, kito maminta tolong ka inyo didoakan kapado Allah. Ha, ka inyo nan ulih tu, mah. Iyo, siriak awak inyo tu. Ambo dak pernah minta ka Angku Sumunuddin tu. Tapi minta didoaan ka do. Biaso main buruha ka anam rakaat tu, mah. Ha, tu minta ka inyo, buya. Kuek ka mintaan ka Allah tu, buya. Doa ambo ka Allah, buya. Kuek iman ambo, batambah jo ilmu ambo. Banyak jo rasaki ambo, jo urang banyak ko mangaji di ambo, ya, buya. Doa ka Allah, teh. Ambo makin istiqomah jo kaji nan ambo pacik, nan ambo pelajari salamo ko, jan ambo duduak bakisah tagak bapaliang, tolong doaan kapado Allah. Ha, didoanyo di Angku Sumunuddin kapado Allah. Ha, mudah-mudahan, ma, apo yang kito cito-citokan akan terwujud, dek karano doanyo yang tajam, yang sampai kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Yo, Mak? Yo. Nah, jadi, lah 38 minik ambo mangaji, yaitunyo suprit untuk kito manziarahi para ulama, baik di kampuang awak, walaupun di Ulaan di mano sajo, mari kito niatkan untuk mancari barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, dan rahmat daripado Allah. Ko ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo mohon maaf. Mari kito samo lagi maaf, Bapak. Baik, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, untuk 15 ari ka muko, di ma awak zikir lai? Sikolah liak. Pula sikolah liak. Eh, kena muah loh, malu ya. Yo. Ba, kama kena ikut? Sampai syukur lah. Ah, iyolah. Hah? Oh, suruh bersyukur. Ah, iyolah. Jadi, 15 ari ke depan, kita berzikir di Surau Ampek Suku, Padang Labai. Ah, kemudian, besok malam kito ziarah di makam Angku Susmaniak. Hari Rabu kito kaulaan, yaitunyo malamnyo kito mambaco kitab Sarapa Anam, badikia urang siak nagari awak. Ah, kemudian, ciek lai informasi, di musajik raya kito, Mamak, jan lupo-lupo awak lai. Sakali 15 ari kito wirid musajik. Tetap ari Jumaik, ari Jumaik bisuak, Jumaik ciek lai. Ah, ndak paralu lo, Mak, batatanyo lo lah, pado wirid-wirid. Bantaro Jumaik. Ah, bantaro ciek. Manunsuak, bulai lah. Alun. Yo, kalau umpamonyo manunsuak, yo, tuonyo kito geser wirid. Ah, tu acara nagari awak tu. Pokoknyo ari Jumaik bisuak, ari Jumaik ciek lai, awak wirid. Buyanyo Tuanku Fauzan dari